Daabeeji baaba am fof yeeya. Wonde ñamaande waata ko yoɓete. Pellet. On faami? Naam. Ko min lan anndi ko mi jaɓiri, wonaa fii ɗin piiji. Ɓay on anndi, hay daabeeji baaba am fof yeeya. Galle baaba am ɗon fof yeeya. Ɗum anndi ñamaande waata ko yoɓagol. Pellet. Woɓɓe kadi wiila wogo mi jaɓiri ko fii mi sunti. Ko ella alaa. Si haala yani, mo bee haalay ko mun kon. Mi maraade feere ɗon. Ɗo. Kono yon anndi men, gila men wonno boobo, yon anndi men ko honno men mawniri ɗon. Yon anndi baaba amen ittiri ko ñaaɗi ko. Kono sewtuɗo ko mi waawi. Alaa de, alaa ko waawaaɗo waawi. Kono ɗo, ko affaire dewgal ni. Ɗo ko watte wo naaya jaɓiri kadi. Fii affaire mo ñawli baaben ma, on waawataa yoɓude jaɓiraa fii feere alaa. Anndi si a jaɓiri ɗo fii feere alaa, Alla danndu yo on haɓoyde. Inna a, an ko jaɓirɗaa dewgal ngal ko fii ñamaande baaben ma nden jaɓirɗaa. Ɗum noon woni mi faalaaka. Lan anndi noon, ko ko woni ɗen waɗde ɗo, lan anndi juutoyta. Kono min ko mi toroto ma, mi jeeja ma, yo a waɗu needi. Anndita ko affaire dewgal ni. Kala ko yiɗaa ton ko metti. A waaway muññaade. Min kadi, si Allaahu Lanɗo jaɓi, si mi laatinii mi yehii mi joɗi ko makko, mi annditay honno mi naatini ko makko. Ko waɗi wo mi muññoo. Si mi yehii mi wontay kugal, hara ko ɓe kala ko ɓe faala, ɓe hibboya wonaa en. Fii honɗum? Si a surrii famille maa o, haray a surrii hoore maa. No gasa, si mi naati, no gasa ko waawata muññana goɗɗo. Mi waasa kadi. Ɗum ɗon en fof. Ɗum ɗon en non ko Allaahu Lanɗo on anndi. On faami? Kono debbo mo baaba jooɗanii mo, ila wakkili yaade, mi muññoto. E sawi law, mi muññoto, mi ɗoftoo, mi fawoo, mi jonna joomiraaɗo. Mi faalaaro yo waɗu. Haray min tigi, si ɗum ɗon waɗi, haray mi welti moƴƴa non, haray alaa ko mi heɓaani. Ɓay den ñamaande ɗon, min tigi mi daari, mi tawi alaa ngal rewen nokku, ko no yoɓiren den ñamaande. Ɗo, ko noon woni e waɗirde. Ɗum haade almaami fof. Ko affaire dewgal mum. Wa miijito moƴƴa. Alla waɗi a miijiɗi ka an tigi a tawi alaa ngal rewen sinaa noon. Ay, ko min tigi kadi miiji ɗon jonni lan. Balɗe joyi on miiji ɗi, miiji ɗi. E hammi ari tawi on mi yewti on. Anndi woni ko ɓernde am. Si wanaa ko ɓernde am, no gasa. Balɗe ni ma baɗɗo mi jiɓoto ɗo mi jara. Kono balɗe joyi fof, mi anndi ko mi miiji. Lan tori noon Alla kadi, kono kon ko ɓernde am. Hino continuer ni haa ñande. Ɓay ko an anndi ko faala, ko Alla anndi ko miiji. Pellet. Wallahi haray ɗon ngu woni mi jaɓi ko wiɗon ɗam. Haray min kay so ɗum noon, mi yii ɗum noon jooni no laati, ɓe Alla ɗi an tigi ari ɗo. Jooni miɗo yaade mi yewtida e ɓeya alajjiiɓe ley ga ɗimmooɓe am ɓe. So mi yewtidi e ɓen noon, woni wo mi heya men haalana ɓe kisan. Ko e waɗi kisan, annde bullal ko baggal seeɗa. Ko leer ko inɗa ɗo ɗa faala, yiɗuɗa, ko leer ɗo min duwa waɗde fof. Awa, albarka nan. On jaaraama. Ɗimmo ɗum. Ndii leydi ndi woni nduu suudu cikki e hoore mum ɗo. Naam. Ndi yoɓanano 200 millions 45 millions. 200 millions 45. Est-ce que on faami? Ɓiɗɗo on ɓe yoɓa fii ɗo. Inna deux parcelles collées. E hino ko woni ko. Naam. Miɗo waawi muññaade goɗɗum, kono mi waawataa muññaade goɗɗum. Ko goɗɗi mi waawi muññaade, goɗɗi goo mi waawataa muññaade. Jooni, si goɗɗo waɗanii ma annasiya, laati pos a waɗanii ma annasiya, kedu anndaa humpito e o ɗo ko annasiya waɗan ma. E Imaamu? Naam. Mi habbike, han mi habbike, mi tawi réponse e hunde mi waawaali hettude. A faami? E ko sabu njano miijitiri han o tigi ndaari yen warru non. Nawa si mi faamaali ko honum, ma mi annda ko honum, tawi yen warru non. Haldude e fottude yen warru non. Kono si en warri non kadi, tawi hawri no mi hay hano mi habbori no mi alaa hirre. Jooni yo mi wallin fii e ɓen goo. Ɓe walla metta mbuuɗu. Haray ko mi faala. Na ko faala ɗon kon, ko mi faala kon, to habbete. Habbete, habbete. On nananay lan. So yi on déplace ke on hari. Sikka si wiyaama Allahu Akbar. Fof ko yo heɗito imaamu. Kala janngoowo hannde kay ko yo sondito ka. Heɗito on ka. Awa mi yetto hunde wootere. A menen kay ko mi won ɗo ni ni. Mi heɗitike on haa hannde. On faami? Ko habbi ɗon kon ɓuri ɗuɗo. Billahi mi jeejata jiwo. Ko habbi, min na on jeeji. Eyo. Min na on jeeji. Ko ta honɗum goɗɗo waawata yaade ka mawɓe jiwo, inna no faala o laali hakkunde mon ko mawɓe jiwo ɓe. Jooni, yo ɓe jonni tan mbuuɗi, min jomba e ɓuri on aminaade jooni. On anndi problème on ko woni? Mbuɗɗi no ɗuuɗi ka ɗi ɗuuɗa. Mbuɗɗi. Ɗin no metti muññaade ka. Ɗi metti muññaade. Ah, moodi awa naa mi feetuɗo. Kono si min ni on humpay ko waawa heɓude ɗi mbuɗɗi. Haray min kay mi fenanii on. Ɗo ko mi faala yo waɗ. Daare lan min. Min kay si mi ronki, mi arta e mum, min tigi ɗum mi ronki. Kono neeɓata noon. Nan anndi deebi. Baabiɗon. On hakkille ko nii. Ko mi faala jeeji ɗon. Allahu Akbar. Waɗon fii Allah, sabu Allah. Waɗon sabu Allah. Iɗon anndi no winndori noon ka deftere ka. Miɗo anndi. Ɗon anndiri noon, si goɗɗo ñawlike, waalike, maayi, si o yoɓaali ko honno laakara wayri ka. Miɗo anndi ɗum. Awa min ni la ɗaɓɓutude kala mi ñawliiɗo lan, mi yoɓa mo ɗo yo mi maayi. Kono yimɓe mi ñawli ɓe, mi haldaali mi hokki ɓe hakkunde Allah mi hettay taw. Kono si inni min on jooni mi munni wootere, mi udditi wootere, sankan ko eɓe munnu. Jiwo on, na jiwo on, na famille mum on, mi heɓiraali wooto. Ka on nani, mi heɓay, ka mi heɓata. Anndine lan. On heɓay. Mi heɓay. Mi jombay mo. On jombay mo few. Ko min jonni on konngol an ngol. On jombay mo dewgal sunna e fen. Sago an, heɗitoto lan. Jippinon tension mon on. Heɗitoron lan. Ɗee balɗe ɗo, hannde kay juulata. Ɓe Allah ɗi on nanani lan haa hewti ɗo. Mi faalaaka yon waɗu piiji ɗi a tawata hara moƴƴanaa en. Awa, yo ɓe ndaar no gasirta wo, ɗaama, ɗaama, ɗa. Ɓe walla. Gasay noon si Allah jaɓi, en ngal ɗo min tigi ɗi ɓuri tuundu kam, on no yasi. Imam, imam, few. Imam. Naam. Mi acciri sabi Allah e wondirte. Mi waɗi sago e mum, mi tuggitiri o. Ko woni o anndinee ɗam. Ko woni woni ɗe balɗe ɗo. Hara baaba kumpay kun no wuuruno. Ah, kanko mo anndi lan. Ee, Allah waɗi. Allahu Akbar. Allah waɗi. Ee, ɗo laatike foti. Boobo si waalike ka ngesa. Wulli. A yiyay mboddi no ara taaroo boobo on. So wulli an feƴƴitii, indi waawi ƴettude bukkun ndu muynina. Boobo on. Anndi ko ɓay ko boobo. Si ko mawɗo kam fijiri ɗum ɗon, a yiyay ndi soppa mo. Awa ko pay ko so ila jeɓɓili. E miɗo anndi ko fayɓe nii. Hara ko baaba maɓɓe tiinde e taasannde. Min ko wonannoo lan ngol ko yeeygol ndu ɗo, ɓay hay ndu yeeyaa taw. E honno wi'ateeɗa. Ɗon woni problème. E ko yeeygol suudu maɓɓe ndu mi faalanoo. Kono hay ndun suudu maɓɓe yeeya, mi tuuma ɓe heɓa njoddi an. Ɓe nga yeeyi ndin suudu, ɓe jeeyi keeri ko baaɓe maɓɓe kon fof. Awa mi yeeyi. Tugol ɗum noon. Nani? Jooni noon gasi. Miɗo heɗi. Awa. On anndi miɗo heɗi on. Miɗo heɗi. Miɗo faami miɗo heɗi on ka. Miɗo faami. Ah, bisimilla. Allah on nde sa. Awa, e ɗe balɗe. Awa. On jaaraama. Awa, awa. Alba parti anga. Mary arde ka ɓay lanto mi to ngarata an ala yaltude. Erdo wonde mi aray ga. Awa wari yaltu ka. Na fi ɗo a tigiri ɗande depuis bamin a feɗɗinmi mi acciti yaltugol. Ɗum ni mi yiɗa. A ɓiɗɗo joɗo kinde min suudu. Awa a yara ɗaɗɗa fota ɗo en mi buudi. Ɗum waɗa gol tun nokku ndu to. Awa a yara. Ka nani ka. Hono programme famille mo woni? Ah, famille am e jooni.